2024-ӧд воын республикаса став сикт школаясын восьтасны «Точки роста» велӧдан шӧринъяс. А нӧшта кык кванториум. Водзӧ дзоньталӧны да стрӧитӧны детсад да велӧдчанінъяс. Та йылысь сёрнитісны йӧзӧн бӧрйӧмаяс велӧдӧм сӧвмӧдӧм канму программа видлалігӧн. Талун Комиын велӧдчӧны матӧ 180 сюрс ныв-зон, восьтӧма 700 велӧданін. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. Велӧдан юкӧн медся дона канму уджтас. 29 миллиард шайт урчитӧма школа-садъяс стрӧитӧм, выль оборудованиеӧн могмӧдӧм да содтӧд тӧдӧмлунъяс босьтӧм могысь выль местаяс восьтӧм вылӧ. Эта программа направлена на... Велӧдӧм уджтас медся ыджыд. Талун кежлӧ медуна колӧ вӧчны, медся уна сьӧм та вылӧ юкӧма бюджетын. Но ми гӧгӧрвоам талысь коланлунсӧ. Ӧд тайӧ миян челядьлӧн аскиа лун, и колӧ уна удж нуӧдны, мед налы позис бура велӧдчыны да босьтны содтӧд тӧдӧмъяс. Челядьлы колӧ велӧдчыны сӧстӧм да шоныд жыръясын. Та могысь водзӧ кутасны нуӧдны школаясын ремонт. Медуна удж лоас Сыктывкарын. Ӧтпырйӧ ӧкмыс велӧдчанін тупкыласны капитальнӧй ремонт вылӧ. Ӧттшӧтш водзӧ кутасны стрӧитны выль школаяс. Ӧні нин пансисны уджъяс Выльгортын, сэні кыпӧдӧны 750 места вылӧ велӧдчанін. Лӧсьӧдӧны проект Печора да Юркарын выль стрӧйбаяс кыпӧдӧм могысь. Сыктывкарын выль школа стрӧитасны Орбита районын, уджъяс таво нин пансясны. В этом году введено... Таво ми пыртім содтӧд 1000 велӧдчан места. Локтан воын, нинӧм кӧ оз торк, ми мӧвпалам во помӧдз школа-садъясын восьтыны нӧшта 3000 места. Шӧр тшупӧда профессиональнӧй образование республикаын петіс выль тшупӧдӧ. Училище-техникумъясӧ оз прӧста чукӧртны группаяс. Быд студент, быд специальность йитчӧма торъя профессиякӧд, мый талун ёна оз тырмы республикаын. Студент ӧтпырйӧ босьтӧ и теория серти тӧдӧмъяс, и дугдывтӧг практикуйтчӧ. Эм сёрнитчӧмъяс овмӧсъяскӧд пӧшти быд специальность серти. Это, на мой взгляд, масштабное преобразование. Ме чайта, шӧр тшупӧда велӧдан юкӧнын миян зэв ыджыд вежсьӧмъяс, а такӧд ӧттшӧтш и ыджыд шедӧдӧмъяс. Ӧд талун техникум, училище уджалӧ инновационнӧй технология серти, и медшӧрыс, став студент тӧдӧ, мый помалӧм бӧрын вермас петны удж вылӧ, сійӧ дась специалист лоӧ. Тайӧ туйвизьын бура уджалӧ профессионалитет, тайӧ производственнӧй кластер, мый ӧтувтӧ некымын велӧдчанін. Коми медводдза регионъяс лыдын, коді пырӧдчис «Профессионалитет» федеральнӧй программаӧ. Республикалы таво юклісны 100 миллион шайт ӧнія кадся мастерскӧйяс лӧсьӧдӧм могысь. Студентъясӧс велӧдӧны квайт рабочӧй профессия, ставныс вӧр овмӧслы. Но водзӧ вылӧ татшӧм специалистъясӧс мӧвпалӧны дасьтыны биару, транспорт да горнӧй юкӧнлы. Но та могысь колӧ бара пырӧдчыны федеральнӧй уджтасӧ. Татьяна Супряткина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.